Kok kuro den nak inyo, au be nyo hen. Cubo tek Madiko ah. Madiko. Untuk Madiko. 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 Ha tu Madiko. Baa dek angek nah Payakumbuah ko, eh. Raso-raso tingga Pakanbaru den nah. Tapi ndak, ari angek-angek ko lomaknyo nan dingin-dingin lah, ndak. Deh. Ah, pai cari bakso lah den ciek lo. Hah, sia lo tu bajalan ari angek-angek ko? Hah, syar'i-syar'i lo bajunyo ah. Eh, ndak anak Ustazah Zaira lah itu, eh. Nih, den coliak lah situ ciek lo ah. Oi, Diak, ka kama ari angek ko? Eh, Uda Ijal, Rara baru pulang, Da. Eh, kau kironyo Raudah, den pikia kok anak Ustazah Zaira tu cako, baa dek bajalan se ko? Lai disuruah dek amak Josep manjapuik, Da, tapi ndak juo tibonyo, Da, tapaso den bajalan salek. Jadi si Raudah ko anaknyo Tek Linda lah. Uninyo si Yosep, inyo tu sekolah di pondok pesantren. Jadi inyo liburnyo pas urang libur panjang se dek kaliannyo, pas itu nyo pulang. Eh, Yosep tu lo, den kau nantian. Jaleh kalau inyo tu disarayo dek amak kau, eh. 13 jam lo, baru nyo bajalan. Baa dek angek bona Payakumbuah ko kini, Da, raso baobuh, Da, raso. Eh, Raudah, di Payakumbuah ko, eh. Ciek urang ah, ciek lo matoarinyo. Apo lai ko bajalan mudiak ko, raso-raso basauna kau, Raudah. Uda, Rara namo den kini, malu den dipanggia Raudah dek urang. Raso namo urang gaek. Namo den Raudatul Jannah Putri Sanjaya sanak, tapi maleh den dipanggia Raudah tu. Deh, yo ndak alang lo kau doh, yo Raudah. Sabonta kau sekolah di lua lo lah baganti namo sa kau. Tu a harusnyo den imbau kau kini. Imbau den Rara, Da, Rara manis jambatan Panasonic. Eh, jan kau gentayangi lo jambatan Panasonic tu, takuik urang beko. Kok den jadi antu mah, Da, ndak ka takuik ge urang doh, malah dicari den dek urang mah. Samo se paja ko jo amaknyo sanak. Mode pinang dibolah kapak maja. Eh, itu mode Uni Rara ndak? Ha, den kion lah bantai. Jo sia ngecek yo? Jalan kau pulang, ari angek-angek kokak kau. Eh, Uni Rara kironyo. Deh, bilo Uni pulang? Bilo Uni pulang? Baru tibo, baru ti, ndak ado yang manjapuik deh. Tapaso lah Uni kau ko bajalan. Eh, ndak diantanyo bagai dek Ijal ka. Ibo ndak indak ang doh yo Ijal. Jadi pulang-pulang ni, copek lah ni, den antan nah. Ni lah ni. Ibo ndak indak ang yo Ijal, ang jantan ndak pandai ang maantan bagai pulang. Nah ni. Ndak dapek manjawek bagai den dek Yati Gomez ko, ado lah bajalan se nyo. Ka kama den cako eh? Oh iyo, den ka mancari nan sojuak-sojuak di ari angek ko nak. Yolah, den bolilah bakso jo mi podeh cak lo ah. Uni, den sabonanyo nyo curhat. Den, bonta lai lah awak pulang yo. Den kini ke sadang galau pakai banget ah, sampai patah-patah bagai lidah den, dek pikiran den kini ke ha. Galau dek a kau ti, dek gebetan kau potang. Eh, baa dek tau ni den galauan jantan. Kau kan carito kalau ndak soal jantan, soal skincare. Emang seumuran Yati ko kini sadang gilo-gilo pacaran sanak, den mode itu lo dulu. Padahal potang ko kami lah dokek, lah jalan lo kami, barakali pas malam ning ti. Tu ilang tibo-tibo sanyo. Ndak, Uni. Nampak dek Henry nyo jalan jo Saripah di Batang Agam. Tanggal 13, jam 13.13 potang. Ondeh Yati, jantan yang ndak elok pulo yang mandokek-an kau. Saripah ma lo tu? Masa iyo kisah percintaan den mode itu sadonyo toruh sanak. Den yang tulus ke akhirnyo konek selingkuh jo toruhnyo. Paja Saripah yang baliak marantau itu ni, ha, ado yang basonyo sakarek ular, sakarek cacing tu, ha. Oh, paja tu yang obuaknyo warna-warni tu? Iyo, ni, ado yang basonyo, ado yang nyo ngecek apo, he. Aku nggak level makan ubi ebus, doh, terkentut-kentut aku jadinya, eh. Satahu den, umurnyo jauah dari den mah, pecinta berondongnyo. 24 umur Saripah ko sanak, sedangkan gebetan Yati tu 16 nan kalian. Tapi yo den muak lo jo nyo mah ni. Masa iyo pas sadang dokek jo den, nyo jalan jo ante-ante. Pas nyo pai jo Saripah tu, a yang dikeceknyo ka kau ti? Dikeceknyo ka den kalau nyo pai main futsal, kok bisa Saripah tu den jadian bola futsal mah, bia bisa den tendang-tendang. Awak labrak salanyo nah ti, tapi den ganti kostum den pulang dulu, ndak mungkin den ka balilik tu ka mangatai urang doh. Iyo juo mah sanak, harus diagiah pelajaran paja tu, bia taunyo Yati Gomez nan sabonanyo. Tapi ni, beko tau lo nyo fakta tersembunyi beko. Fakta a lo yang kau suruakan ti? Sabonanyo he, pas inyo sadang jalan jo Saripah ti di Batang Agam, den lah tau sabalum Hendri ngecek ka den. Ha, baa dek bisa tau kau? Baa kok feeling den agak lain nyo sanak. Soal den waktu itu sadang di Batang Agam pulo ni, boli mocilengkeng. Ha, tu baa kok ndak kau labrak se nyo langsuang? Baa den ka malabrak nyo, ni, sadangkan den sadang jalan jo Arif anak Pak Budi yang bakandang ayam godang tu, ha. Eh, ka sapu-sapu, samo sa kau kiro jo inyo nyo, itulah yang kau labrak-labrak nyo. Tah, tah, ma kawan awak, tah? Ndak tau asa dek. Lai ndak di lapangan sakolah inyo. Ha, kiro nak, nah, nah. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ramadan tiba semua bahagia, Tuan dan muda bersukacita. Bulan ampunan, bulan yang berkah, bulan terbebas api Ai, neraka. Tidak! Baa dek lagu marhaban, etek, oh, bulan puaso lah marhaban lagu etek. Astagfirullahalazim, Henry. Kok bulan puaso kini mah, yang bontuak ang ko bakobek ko mah. Kecek etek setan den, selucu, semenggemaskan, seganteng iko den etek kecek setan. Sembarang sajo etek Linda ko, masa den dikecek setan, den urang paling gagah di nagori ko. Di ma lo ado manusia yang tibo-tibo datang mode ang ko, di ma ang nuntuik ilmu itam? Ndak ilmu itam doh, Tek. Di apo den dapek, di kaki Gunuang Sago den dapeknyo, Tek, jo Tek Imar den baraja. Untuang den ndak jantungan, kok pingsan den lai tolong ang mambaok den pulang. Yo lai lah den baok sajo etek teleportasi model iko, ha. Indak, nan iyo den teleportasi, kok lai pun yang parlu den nyo, Hen. Tek, etek baru mancibo nan, kalau lah rok etek mancibo ndak ka poniang tu etek doh. Raso nek kok kurang den ndak inyo, au bae nyo, Hen. Cibo etek model iko, ah. Model iko. Untuak model iko. Model iko. Model iko. Ha, tu model iko, ah. Muko. Balain lo anak Rina ko nampak den, sanak. Ai anak manusia jo paja ko ko. Ndak ba velocity-velocity den, den suruah den mamodiko. Cubo etek raso baliak, poniang-poniangnyo kapalo etek ndak simetris tu lo. Eh, iyo, Hen, iyo lai kurang sakik palo den, iyo, Hen. Tu lah etek den kecek ndak picayo, ndak nomo etek picayo ka den. Lah tuntas den manuntut ilmu mah, sanak, ndak remedi tu den jo Tek Imar tu doh. Tu salain itu, ah, sanang bisa lai, Hen, bisa manteleportasi piti tigo balai unggok. Ndak bitu lo konsep den, Tek. Eh, ma Yosep, Tek? Cako den suruah inyo manjopuk Ni Raudah, inyo kan baru pulang dari pondok pesantren nan baru. Pulang Ni Raudah tu, tu lah banyak gadih etek di rumah baliak tu, yo. Tapi lah sanak, Yosep tu jo uninyo jauah beda nan kalian tu sanak. Model musim durian jo musim nikah. Yo itulah nan, Hen. Kalau Yosep ko payah bonalah kalau ka den suruah, ha. Tapi ba dak lun baliak-baliak jinyo sampai jam sadiko, eh. Kama etek suruah si Yosep manjopuk? Simpang Koto Baru tu nan nyo, ha. Alun jo baliak-baliaknyo leh. Kok macet bagai nyo, Tek, jan overthinking juo, Tek. Cako pagi den suruah Yosep tu poi lai, sanak, den kecek bona ka inyo, "Oh Yosep, tolong jopuk uni ang tu, Tek, tu siap tu poi ang ka porak lado lai." Di ma lo ka Koto Baru tu ka macet, dang? Kecek ang kota daerah awak ko ka macet-macet ria. Yo, kok maaspal jalan urang di Pelumpang tu nyo, Tek, kok diaspal dek pemerintah, Hen. Rancak jalannyo jadinyo, Tek. Ah, iyo lah yo, Hen, kalau lai diaspal dek pemerintah, aku tu ndak monjak-onjak awak tu, jalan ka situ lah, Hen. Ndak maoyak-oyak awak lai, ndak masuak-masuak lubang awak lai kan? Iyo je tu, Hen. Baa leh sanak, jalan ka rumah den jalan tanah, tapi jalan nagori ko ndak ado yang mulus doh. Oh iyo, Hen, baa isi rapor ang, Hen? Codiak den nyo, Tek, Tek. Nomor 3 boleh den dari 10 siswa. Baa lo caritonyo tu, jadi teman bungkuk ang di sakolah tu. Den kan spesial yang beda dari yang lainnyo, Tek, ke? Ko yo yakin bona den ko, sanak, baso Henry ko anak bini. Martabak Kubang ang tu, Hen, dek spesial-spesial bagai. Waalaikumsalam. Hah? Kok bisa? Adi den ka situ. Nah, ndak bisa kiko dah. Aja mah gua lo. Terkentut-kentut aku jadinya, ya. Kalau lai diaspal dek pamarintah kan lomak lo, ndak bonjak-onjak lo, ya, nah. Dia minta bonjak-onjak lo, gang letek. Gaya kau, Joman. Hah? Joman. Sama dia ngek kok. Udah hijau. Dah lah, baru pulang dah. Dah lah, baru pulang dah. Manjapuk. Dia caliak je ka anak urang tu. Dia kok anak ustaz, anak ustaz. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba, marhaban. Eh, koncang. Nah, coba ah. Tiba, Ramadan tiba. Deh, deh, deh. Ramadan, Ramadan tiba. Panjang amek nggak sih, Bang? Ini panjang amek. Deh. Iya, Bang. Dah, oke. Nah, itu lah orang taruh. Astagfirullahaladzim, Henry. Lupa, Henry. Jadi kau nampak bukan